Delhi khawpui Parliament kawlvel lo hang fang kual rei. Mai hi Delhi, New Delhi a Parliament an ti a che mai. Mai hi, a thar Parliament thar a Tata Company ila budget hi a hroi nok. Hei en vong vong a, a ram fai rek hin. Hei en vong vong mai hi Modi a gate a ni ti thin a. Ma hin Modi che a lut thei gate. A ram fai o hi o. Khi a flag hi khi ma khi Rashtrapati Bhavan a ni ti ha ma khi. Fai o vong vong. Khi a hin hi ka India flag chu khi a hin hi ka hin tar ka sei tut tut ka so. Maso Rashtrapati Bhavan a ni ti ka maso a chu. Ma hi Parliament. A roin pui. Ma compound vel ding hin darkar in, darkar kani a ne tul. Darkar le ne tul. Compound hin lian a ni tina. Ma khin. Fai o hen vong vong roi. Nam tin chi tin chatan. Mani fina Parliament ki ti ha chu. Mi lu tian phal no a. Mi lut reng reng an phal no. Mang kailan hnam an om. Makinan vel an om. Mipui an chat no a. So, pia ma son a chang nok ta. India Gate kin nung tung ning ta ka tun hin. Kin hma hin India Gate a chang a. Maso India Gate a ni ti hen doi. A lang chel lo ama ta doi. So, a so India Gate a ni ti hen. Tin ni, tin mai te, bon te. An soi zok hi tin ni. Sunday hin te. Mahin, ui ling.